Shóngshàì we vpè vmè vnvm vchvngrì, Kristu rvcv́ngcèrì, shvngbe, nøngmaq gvray mòngkà shvlá wa tāshìlv́m weí, dèyaq tāshìlv́m mòngkà nø, nøngmaq máshìrà, dvkøqshìrà nø kapà íe, wa dang shø̀nlv́m íe. Rvgaq tø̀mø, nøngmaq cúnshàì we lvpat taq, tiq gǿ nø tiq gǿ, máshìlv́m, dvkøqshìlv́m shvrà ràe. Rvgaq tø̀mø nøngmaq góngsha dvkøqshìrà nø chø̀m èí yàìe. Nv̀mbø̀ng wa ra nìgø, shø zaq daq nìgø, nv̀mgvzà gáng ra nìgø, werì dvm kèní lutshì nø, dvkøqshìlv́m máshìlv́m nø chø̀m èí yàì we íe. Welòng padø tiqdvchá nøngmaq góngsha gø, shanshér pvlàcè tvrà gø, ngv̀nshà pèí angpv̀npv̀n dvløt gvzv̀m ra dvgvm, nøngmaq máshìrà, dvkøqshìrà nø gvray pè ang vdóngø wawa máshìlv́m nø v̄le, gvray pè íe, wa lòng dvda mì. Dvshà mvhøt rvtø̀ taq dvbvnglv́m ang nø tvlú dvgǿshì we, wae. Wedø í rvtnø nv̀mbø̀ng mvrù dø tìma pvlòng long dø gvzv̀m dvløt ra we nø vhǿmshì ra nìgø, gvray kaq vlǿmshì we nøt vdǿnshì nø vjú røtshì weí kàngpè svng ap tvleshì ràe. Vwawa dø vhú vhwaq v́l mvdaq. Mati 7 tut 24, 27 ciq vdóng taqø, nøngmaq dvkøqshìlv́m chø̀m nø lóngtv́ng mvdv̀m ngv̀ng dø vrá ngò nø wàò we kv́mnøt zitnøt vl vsvng í ràe, wae. Nøngmaq máshìrà nø gvray íe wa bǿshà dø tiqdvchá gvray gvsvng vdòng taqø gvzá zitnøt vl nø vrv̄ngshì we vsvng í ràe, wa kà íe. Vrá vkàngpè kaq nøt mvcø̀n kèní kv́m nø shvlá wa nøt riqkøp cúnshì ràe. Zishø̀l mvdv̀mø v́lrà chø̀m washì vsvng í mvdaq. Welòng nø máshìrà, dvkøqshìrà í we gvray màdá vsvng angdál nvng vbóng we íe. Zishø̀l yv́ng máshìlv́m dvkøqshìrà washì gǿ chø̀m vrá ngò gǿ nø shø zaq daq nø tìtø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvrù mut ra weí chø̀m we chø̀m svng nø vtit ra kvt angshí vrv̀mvm nø lángkè bǿòe, vcatnøm we íe. Welòng dø kv́mnøt tvrà mvtǿng mvngv̀ng vsvng rì nø dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n bung ra kvt nø kv́mnøt mvdøng mvngv̀ng rvt vsvng wegǿ lvpat nø angshí waqpú dǿllv́m wa íe. Welòng nø máshì nø dvkøqshìlv́m rà màdá gvray mvlú nò gvray mvsháò vsvng rì íe. Nøngmaq gvray cèrì nø rvgaq yabàn màle dv́ngte taq cìldø̀ng angkàngpè nø nøngmaq nvng tiqdø a lìe, wae. Israel yagu gvray nø nøngmaq máshìrà lóngbuq íe. Shvgùn zàywà 46 tut 7 ciq 11 ciq taq gø yadø nøt shvlø̀m kà nònggùn zikà shø̀ nòe. Vrá dvrá dvshat 33 tut 27 ciq taq dvciq lvpat cúnshì we gvray nø namaq máshìrà èí a nønge. Ang dvciq lvpat nònggùn jòr we wurtù ngí tu èbùm daq nønge, wae. Namaq vzv̀ng kaq ò ngv̀nshà rì svng nø a ngí lùng bǿò nø angmaq svng shvmv́ng dèbvlnøng èvl daq nønge. Shvgùn zàywà 18 tut 1 ciq kèní 3 ciq taq gø, ngà jór nònggùn Yehowaé, nà svng ngà shóngshø̀nge. Yehowa nø ngà lóngdø̀ng, ngà cìldv̀ng nvng ngà svng shvlut shú pè èǿngānge wa nø nøngmaq kv́m ràe, wae. Yehowa gvray nø ngà máshìrà lóngdø̀ng lóngbuq gø ngà dvgà nvng ngà gø̀nshaq chutchv́ngālv́m rø̀ng gø ngà dvkøqshìrà vdv̀ng gø èǿngānge. Shvring shvtà vpǿ pè Yehowa svng ngàí gōngò rvt ngà nø ngv̀nshà rì taqkèní lutshø̀ngǿma. Nøngmaq nø, nøngmaq nøt yòrì nøt daqni dvgvp Yehowa svng go bǿshà nø dvbvng lúnlv́m rvt ngà gvray pè kaq røt bǿshà nìnø angò shanshér tø̀ngnø kèní nøngmaq kà svng ètáā bǿshà nø ang mv́rdv̀ngø angò vnà taq kòngá mì. Shvgùn zàywà 18 tut 6 ciq taq wae, ngà svng ngv̀nshà wáshì we kùngà zaqrì kèní a ngí ngà svng shèlut daq nø ngà mvdv̀mø té nònggùn jòr nø ngà svng shvngōshì rì wur kèní a ngí shèlut shèlàng daq ngà wa nø Yehowa dvzømshú Dawi koqkv́m pè shvgùn yà ngì we máshì rà gvray í we mòngkà zàywà íe. Nøngmaq gø kàngpè angò chervt vdóng taq ø kadvgvp gø máshì we vsvng wáshì ràe. Walòng nònggùn vzíké we yayv́ng na ròe pàmvràe.